Tũvikĩe vau nthakamenĩ ya Klĩsto, nthakame ya mwiso. Nĩnakitie vakuvĩ vanini nthakame ĩsu ya mwiso. Twaneenaa ĩtina ĩũlũ wa nthembo kana ithembeo. Na kĩthyomonĩ kyu twaneenie kuma ĩvukunĩ ya Romans chapter 12 verse 1, which I know all of you know. Romans chapter 12 verse 1. Tumeambiwa kama Wakristo, kama Wakristo, nĩmwĩsũva ĩndĩ ĩno, ana-a-asa makwa, kwondũ wa matei ma Ngai, mwĩnengane mĩĩ yenyu yĩthĩwe yĩ kyaũ? Yĩthĩwe yĩ kyaũ? Nthembo yĩilyĩ ata? Na nthembo ya kũmwendeesya ũũ? Na nĩnamũthangaisye mũno ĩũlũ wa nthembo ĩno, nĩ kenda wĩse kwĩthĩwa wĩkatw'ĩka nĩwaumya mbesa syaku sya kĩlungu, mbesa syaku ne sya nthembo ya kawaita, ĩtawa ya kawaita, wĩse kwĩthĩa isu syonthe syauma nthembonĩ ya who you are. Asa nthembo yĩ kyaũ? Yĩ thayũ. Na nikawaambia, Wakristo ni kama ule moto wa Musa. Tumewaka moto lakini hatuteketei. Tunatembea, we are a living flame. We are a living sacrifice. In the Bible, nthĩnĩ wa Ũvuan'yo, palitokea picha ya ajabu. Yesu Kristo ayumbũa ala masili, nĩvonekie aũngama ta katena kathĩnze koae. Yaani katena kaa nĩkoae na kaũngamĩte mbee wa Yeova, na nĩko kekwĩwa kaũvingũa masili mũonza me ĩvukunĩ ya Revelation. Na yu katena kau kavwata koae. Yaani nĩ nthembo yĩ kyaũ? Nĩ thayũ. O na yu Yesu o nake nĩ nthembo yĩ kyaũ? Nĩ thayũ. Likewise for me and for you. Mĩsoa ĩno ndyamũsomea na yĩ w'ia. If you dare, go with me to the book of Revelation chapter 6. Asifiwe Yesu. Yesu Kristo, o ũla kala katena koae ke thayũ. O kala katena koae ke thayũ. In fact, nĩnesa kwĩthĩa nĩ o vala, nĩ o vo kwanza vala naweta, lakini verse 9. Kala katena komboa ũsilo wa katano. Nĩthukĩĩsye. Noona ungu wa kĩthembeo, mathayũ ma ala moaiwe kwondũ wa ndeto ya Ngai, na kwondũ wa ũkũsĩ ũla maĩ naw'o. Listen. Nao maanĩĩsya makyasya, lilikana ta nthakame ya Aveli. Nao maanĩĩsya makyasya, nĩ kũvika ĩndĩĩ, ame Mwĩai ũla mũtheu na wa w'o ũteũsila, na kwĩvanĩsya, ĩthukĩĩsye, nthakame yaitũ kwa ala matwĩe nthĩ? Yaani mathayũ asu me andũ ya kĩthembeonĩ. Have you ever read that verse before? Hebu think about it this way. Ukipeleka mnyama katika madhabahu, kuna kule kumkata, na katika ile hali ya kumkata, damu inamwagika. Damu nyingi ikimwagika, inatiririka hata mpaka hapo chini ya madhabahu. Na maana madhabahu haioshwi, wanyama wengi wakiangamiziwa hapo, wakiuawa hapo, damu yao inakusanyikia pale chini. Vivyo hivyo ndivyo damu ya Wakristo ambao walisumbuliwa na kusumbuka kwa ajili ya neno, tena wakauawa, damu yao ikatiririkia mpaka pale kwenye madhabahu kule chini, na sauti ikasikika yao. Maana thayũ wa mũndũ na nthakame yake. Nũndũ thayũ wa mũndũ nĩ nthakamenĩ yake. Thayũ woo wa andũ wĩkũlya-ĩ, ala matũthĩnisye ĩla twaĩ thayũ, na matũũaa kwondũ wa ũkũsĩ wa ũvoo waku mũseo, ũkatwĩvanĩsya ĩndĩĩ nthakame yitũ ĩla metie? Na ĩtĩkĩli, nthakame ĩsu ya katatũ, nue nakwa. Na nĩ kana nĩwete kana we wĩ nthembo yĩ thayũ, lilikana kĩndũ kĩĩ, kĩthembeo kyaku is every situation of your life. Wethĩwa na ũthei wa kũkitĩa Yesũ Klĩsto na ũvoo wake. Every situation in your life, wethĩwa na ũthei wa kũũngamĩa ũla ũvoo mũseo na wanyamaĩa vo. And let me tell you, katika hiyo hali, you are a offering being presented to the Lord. Wakakusema, wakakutukana, katika hiyo hali, ukisikia machungu yako, kumbuka jambo hili na likutie nguvu. At that moment in time, you are a living sacrifice being offered to God. Praise the Lord. Na etĩkĩli nĩmesĩlaa maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, iveti nĩithĩnaw'a nĩ aũme moo, na amwe nũndũ wa ũtangĩĩo mayumĩsya motwae meva asu. Katika hiyo hali, pe aka mawiwie. Their marriages are a constant altar upon which they are being sacrificed. They are a living sacrifice. Na nĩngũmũthangaasya mũno eĩtu. Maandĩko ma Ngai nĩmekwasya, please, kĩvindu na kyeni kĩti kyaũ, kĩti mwamba. Ndũketwaĩe mũndũ mũthũku, ũtalũngwa, ũtatavw'a, na ũthasya vaa nĩnanyamaie. Ĩndĩ naku watwaĩe mwĩtĩkĩli, mwemeu na mũkau, mayaĩlwa kũthĩnyĩthw'a nĩ etĩkĩli. Imewapasa wawajibike. Vayaĩlwe mwĩtĩkĩli atw'ĩke wa kwĩsĩlya ũngĩ nthĩnĩ wa mwaki wa matatwa. Oneethĩwa nũkenengane ta nthembo yĩ thayũ, vayaĩlwe mwĩtĩkĩli kwĩsilya mũndũ ũngĩ mwakinĩ wa mũthemba ũsu. Nũndũ ĩla nthakame yaku yĩketya wĩvanĩsyo, nuwe wĩanangwa wamũthinasya. Praise the Lord. Ĩndĩ ndiũmwĩsũva. Katika kila hali, hata kule kazini, kusemewa semewa mambo ambayo sio ukweli, hata kule shuleni, my friend, you are always at opportunities of being at an altar all of your life. Yani, wĩthĩwa ũikinyĩla vandũ vena kĩthembeo, depending on how you will react on circumstances there. So the question is this, will you be a living sacrifice? Neka nthakame yaku, na yũtĩa yaku, na methoi maku mombane vae ungu wa kĩla kĩthembeo, nĩ kenda vakew'ĩke wasya wa, ndĩvanĩsye kwa ala mambikie naĩ. Na kaĩ nĩmũtavye, nĩmũtavye. Twĩ kũũ nthĩ nĩtũũvĩngĩswa nĩ ndũũ. Nĩtũũvĩngĩswa nĩ ndũũ. Lakini ĩla tũkamba twaĩ tu nĩ ndũũ ikeka ata? Na tũkethwa tũilya Ngai, nũndũ ona ngakwenda ata, ndikwenda kũthonoka ũndũ Ngai ũkwendete. Na ethwa Ngai ũsu nũkakũkya ianĩ ya mwaki, onakwa wanthiny'a, ngaũtwaa ova. Ngamwĩa yĩ peki. And that is the truth. Na therefore, ũmũnthĩ nĩũngamĩte mbee wenyu, nĩmũkũlye, umevumilia mangapi kwa ajili ya Yesu? Nikutie nguvu. Kama damu ya wafu iliongea, maana walisumbukia Yesu Kristo, nakwambia, jasho yako itaongea, machozi yako yataongea, kilio chako kitasikika, na Bwana atafanya haki. Praise the Lord. Ĩndĩ nĩmũmbĩw'a. Ii, ona ngũa syenyu, eĩtu, you are at an altar. Yani, nĩkũlya-ĩ, ethĩwa wĩ nthembo yĩ thayũ, what smell rises to God? What fragrance rises to God? What fragrance? Yani, ĩla Yeova wewie nthembo ya Aveli, ewie yĩ na mũuke mũseo. Nĩkũlya mwĩkalĩle waku wĩ mũuke wĩva? Kana we wathi sukulu, ũyũlwa kana wĩ kĩthembeonĩ na ũyĩkĩa o tondũ ala angĩ mekaa ata? Mekĩa. Nĩnakwĩsũva ũmũnthĩ, ĩthĩwa nthembo yĩ mũuke mũseo kwa ngũa syaku sya ndaĩa. Nũndũ wa that situation, you are at an altar. Let me tell you, wherever you are with unbelievers, you are at an altar. Praise the Lord. Ĩla nzama mũkomanaa na makundi mũkomanaa, my friend, nĩngũmũthangaasya, even there you are at an altar. Ii sya kĩmũsyĩ, ii sya kũtethany'a vaa ti toti, ii sya ndũa, wĩ kĩthembeonĩ nũndũ vau ve andũ matamwĩsĩ Yeova, nĩnakwĩsũva wĩthĩwe nthembo yĩ thayũ. Nũndũ yũtĩa yaku yĩkanena. Methoi maku makeka ata? Na nĩvatonyeka amwe maitũ nthakame sitũ sikandũa Yeova, ũndũ ala onthe twekiwe nĩ andũ. Na nĩngũmwĩsũva etĩkĩli matikethwe maũnyamasya etĩkĩli angĩ. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Na nĩnakwĩa kĩ, Yeova nĩwĩsĩ kũandũa. Haleluya. Nĩnatũmĩa nthĩnĩ wa WhatsApp. Ĩla message ya ngewa ya Leveka na mwanae. Leveka, ũla ũndũ weewie ngewa sya mũndũ ũsu wĩtawa Isaka, aitavya Esau, "Enda ũke, ũkandetee, na nĩngũkũathima." Na Leveka eeka ũndũ Leveka ũneekie, ooĩva mũno, na aseũvya kĩndũ, na oosa mũndũ ũsu wĩtawa mwanae, mwanae wĩtawa Yakovo, na amwĩkĩa wia, amũvika na wia, na oosa ũathimo wa Esau, by the way. Na ĩla wamanyie mwana-a-ĩthe, mwana-a-ĩthe wĩtawa Esau enda kũũa Yakovo, athi kwa mũũme amwĩa, "Ĩ, iveti ii sya Kanani ninoetie." Yakovo akatwaanĩa kũu no ũkw'a. Emantha ũndũ Isaka ũkũsũanĩa, asye ũũ, athi kũya kwĩtawa Mbetheli, kũya kwĩtawa Padani-alamu, kũla ũũ Leveka weekie ata? Aumie. Na namanya mũndũ mũka ta Leveka nĩ mũndũ mũka a manipulator. Pe aka masolaa aũme. Ona mũndũ mayasya, "Thi, thi, thi," lakini asoletwe. Akwĩtwe kĩlĩko. Ona ndoma na ũndũ ũkwĩka. Na ũtangaasya kana isu ti kwĩthwa nthembo yĩ thayũ. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Ngewa isu ngĩmĩandĩka na ngĩmĩsũanĩa nĩneewie wia. Nambe ũkete ya mũkomo na nzĩa ĩngĩ. Kotethwa athokaa na akili yao. Yakwa. Nambe kũkũlya maũndũ ala onthe twĩkaa kotethwa ai play na my akili. Na yu ngĩsanĩwa Isaka ekĩta ũvoo kwa ũ nĩkĩ. Ii, na ve aũme ũmekaa naĩ. Na ĩthukĩsye, ĩthukĩsye. Mũndũ mũka ũsu aĩ na wĩkwatyo, mũndũ ũũ wĩtawa Yakovo athi. Nũndũ ndekw'a. Athi ekalange, na ĩka asyoka, Esau nĩwũlilwe. Asyoka. Yakovo ĩla wasyokie, eethie Leveka e mũkw'ũ. Na ũndũ ũngĩ, nũndũ wa ũlũsani wake, atũma Yakovo avalũka mokonĩ ma Lavani, mũndũ mũlũsani vyũ. Kwa myaka mbaũ, Yakovo anamaiwe nĩ Lavani nginya avew'a. Let me tell you, everything you do has consequences. Everything you do has consequences. It is now up to you what you will do as a living sacrifice. Every situation, it is an altar potential. Ona nthembo ii mũkwete va. Sĩ mũuke mwaũ kwa Yeova? Nimesema like begets like. If you are a living offering, your offerings will also be valid before the Lord. They'll be legitimate before the Lord. Praise the Lord. If you are a living offering, ona wini waku kwayanĩ, ona ũthũkũmi waku youth-inĩ, ona ũthũkũmi waku makundinĩ, ona kĩvoyo, it will be valid. Ũtheu ũkoneka ũtheinĩ kana we wĩ nthembo yĩ thayũ. Kwinĩthya kwaku, kũtongoesya kwaku kũkoneka. Lakini nimetambua watu wengi wakileta sadaka, badala sadaka itoke pahali wako hai kama sadaka, makĩtaa kũmantha ũndũ wa kũtaanĩsya na masosa ala me namo. Nĩtwaĩle kumya kanĩ kata nĩvanany'a na ũndũ wĩva, ũsu nĩnaumya na nau. Ona angĩ maithukya, malete nthembo, ĩkenda nthembo ĩmanene. Mathũlwa mo ene mele kwĩtha ne nthembo ĩnũnena. Nũndũ nthembo yaku nĩ ũneni waku. Kwa ndavya ũmũnthĩ nthembo yaku yanena ata ĩũlũ waku? Nũndũ ethĩwa wĩ nthembo ĩneenaa-ĩ, kĩlungu kĩĩ twaumya vaa kyaweta ata ĩũlũ waku? Mwa ndiũmũthanga, sinje no kũmũvũa. Lakini ethĩwa ve nthembo ya mwiso yĩkaneena yĩthukĩĩw'e, by the way, nĩ ya etĩkĩli. Na mbĩw'ei, Ngai ndakananga nthĩ nĩkwĩthwa nũkwenda kũmyananga. Ngai akananga nthĩ nũndũ nũkwĩvanĩsya ũndũ etĩkĩli mekĩtwe. Revelation. Wanango ũsu w'onthe ũũka ta wĩvanĩsyo ũndũ mekie etĩkĩli ala me katĩkatĩ woo. Ndũkakw'e ngoo. Ai wĩ mũthinu, ũmĩĩsya katika jina la Yesu Kristo. Ĩtho ta kala katena ka ĩtunĩ, nĩkathĩnze ĩndĩ kĩ o thayũ. Praise the Lord. Ĩ, nĩkathĩnze ĩndĩ kĩ o kyaũ? Watalipa. Nĩnakwĩkĩa vinya metho-inĩ maku. Na ma stress-inĩ maku na kumangwanĩ kwaku kw'onthe, ũmĩĩsya. If you can take yourself away from the situation, take yourself away from the situation. Lakini ethĩwa nĩ lasima wĩthĩwe vo, na imekupasa kama Mkristo uvumilie, let me tell you, pakethwa na mũthenya wa kũandũa. Andũ ala makathi ĩanĩ ya mwaki, they will deserve it. Because of what they did to believers. Because you, by the way, vai mũndũ ũkathi ĩanĩ ya mwaki wakũna Ngai. Vai mũndũ wathi ĩanĩ ya mwaki wakava Ngai. Ala onthe makũniwe na makawa na moawa nĩ etĩkĩli. Kũu kũthi ĩanĩ ya mwaki nĩ wĩvanĩsyo kwa w'onthe ũla mekie etĩkĩli. Tha mũyamanya, andũ maikathi ĩanĩ ya mwaki nũndũ Ngai nĩ mũthũku, makathi nũndũ Ngai nĩ mũlũngalu. Na ena vata wa kwĩvanĩsya w'onthe ũla mwekiwe. My friends, otha ndwamanya kyu. Ĩanĩ ya mwaki yĩkaenda ta wĩvanĩsyo kwondũ wa mũndũ w'onthe ala wekiwe. Na ti lasima wetele ĩanĩ ya mwaki. O na yu, ũsilĩlo wa Ngai wĩvo. Aĩ wĩva? Aĩ wĩva? Wĩvo. Ve mũtumĩa, atumĩa nĩmasũvĩanaa. Kana nĩmĩnĩkĩlye vau, atumĩa nĩmekaa ata? Nĩmasũvĩanaa. Ta mandũa, mavwata ma ĩkanisanĩ. Ĩla ũmwe woo wakwatwa nĩ maweku, nĩmasembaa mũno, makamũvw'ĩke, makamũvw'ĩkange. Na nĩ ũseo. Maandĩko mangĩ masasya atwĩe na ala mekwĩka ata? Mekwĩya. Praise the Lord. Na yu amwe maendwa yĩ vandũ, yĩ mũtavya ĩva. Makĩsũvĩa ũla mũtumĩa ũnowetangwa na etu ma andũ. Mo mathi hotelinĩ nĩmomũtavya ĩ, mwana ũndũ isisye. Ĩndĩ walika yu etunĩ. Ndikĩtũmantha mũndũ mũima. Ndũkwatwa na asikalĩ. Ũsu kũte ũtao mũthũku. Na yu ũmwe katĩ wa nĩ mũndũ waĩle kwĩthwa e kĩthembeonĩ ta nthembo yĩ kyaũ. Athasya, "Ĩ, my friend, eka ũtupa mbao." Maũndũ ma mũthemba aa wĩka kũya makutano. Ũtesĩwe na andũ. Lakini twĩ elĩtu, tũtanamina sukulu, ĩndĩ kũwilye ata? Ũsu nĩ mũndũ yu wĩ kĩthembeonĩ, ndavya ethwa e thayũ kana ĩ mũkw'ũ. Ĩndĩ, katũlũka mbio kũngama ĩ, mũthenya ũmwe mwĩtĩkĩli ũũ, ĩla wamanyie mwĩĩtu wake mũnini nĩ mwĩĩtu, akwatwa ĩ stress. Kelĩtu ka form 2. Akavũie, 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 wendavya yĩvũthĩnĩ thaũ. Na akomana na ala aũme, aina na ũndũ kelĩtu kaka ke kamũthĩnĩtye. Yu nĩwũlilwe kana ũla mũsee wĩsaa twĩlĩtu ĩova. Na yu imagine, ayĩta anana ĩ makatae mwĩĩtu wao. Na ũla mũsee ĩova. Ĩsũvĩe, ĩĩ nĩ mĩkwa myaũ. Makamũkava, na makamũvũa kelĩtu kasaaniw'e mũndũ ũla ũkekĩa ĩvu, no ũũ. Na yu mũthenya ũmwe kang'athya kasya ndati, no ũla mũnyame wa yĩvũthĩnĩ thaũ. Ĩthake. Kavikĩte vandũ nĩ kũvũa. Eka ũngũna. Eka ũngũna nĩneany'a makũnwa. Na yu ũkũne ũla ũngĩ. Amũkũlya eka ũntavya wĩ mbanangĩa mũnyama wa sitwa nĩkĩ? Lakini wesa kwĩthĩa ngoni nũkũsũanĩa ĩ, mbona njamaa thĩna ũthĩkĩa na mamu? E mũkũna ũmana. Eka ũmwananga ĩsĩtwa na no wĩsĩ. Mbona nĩvatonyeka? Mbona nĩvatonyeka? Na nũndũ wa kũlea kwĩthwa e nthembo yĩ thayũ, ndananga mwĩĩtu wake. My friend, it will come back to you. Be a living sacrifice. Wenda nesa ĩ? Praise the Lord. Wenda nesa o mantha kĩkundi kya etĩkĩli, nĩkenda mwĩkĩanĩe vinya. Aka ma wanjanĩ. Ngai nĩwe kanisa twĩ na alimũ. Komanai mũkathangany'a na mũyĩkĩanĩa vinya. Praise the Lord. Aka ma ũshirika, nĩmũvũanaa mũno. Kĩla mũndũ ena style yake, mwĩw'ĩkĩle wake, na mũsũngĩle wa mokũlyo. Na mwakomana, nĩ ta mwĩthwa mũisindana kĩsethanĩ kya w'o. Lakini nĩsĩ aka ũndũ mwĩthwa mwĩlye. Nĩmũkũnanaa mũno na metho. Na mwĩkũnana mũno na minuka. Lakini nĩngũmwĩsũva vau no vo ve ũtethyo ndwayanangĩka. Nũndũ wĩkũya ũtalĩka nĩ nyamũ. Praise the Lord. Andũ ma mwĩka ndya mwĩsũva meni, kei ũsũanĩa ĩũlũ wa ngaos. Ĩvinda yĩkavika, ona makamũmantha kũmwĩ, na matavisye atĩ, wakomana na mwĩĩtu nzĩanĩ, manya ndwaĩlwe nĩ kwĩthwa nake. Ĩkomana thĩ sotha mwĩĩtu nĩ hotelinĩ. Ve hoteli wĩtawa I Am Restaurant. Iya. Nilienda jana. Praise the Lord. Nila imesifiwa sana, iko pale town. Iko pale Country Bus. Nyumĩte Nairobi nona I Am Restaurant. Nĩ awũria. Nĩnasya nĩthi vo ngasame kyai nũndũ nĩ kya kava mũno. Nĩw'a nĩ kyai kya ngamĩle. Lakini kĩ nesa ma kĩvathũkany'o ngakũlya ve ya ngamĩle kana ti ya ngamĩle. Na yu nĩ vau nona isani sinene sitandĩkĩtwe biriani 1000. Nasya ĩĩ ngaete mũkono vaa kyo twisanie. Mwanake, please, ethĩwa ĩkomana thaku na mwĩĩtu nĩ paya ũte wa lelo. Ũkesa kũlya nĩtũkwathũkĩa. Let me tell you, you are not ready for marriage. Poni naku wĩtĩkĩle ũkomano na lelo, wĩlea ũkomano I Am nĩkĩ? Shame on you. Shame on you. Nĩnyenga ũtwanĩthya. Ah, hii nimekataa. Ti ma lelo. Tũkakomana ũtao I Am Restaurant. Praise the Lord. Tũthũvanĩa kyai na ngiũtaĩa vau ta mũndũme na ta mwĩĩtu. Ĩndĩ ethwa mũkomana lelo, kana mũkomana kwa mũtui, you are not ready. Anamea anake, go out and work. And I promise you, weyongela value, etu moene makaũmantha. Ma matukũ aa nĩmesĩ kwĩyĩtĩsya, wĩ leo mbĩtya ndũũ nĩkĩ? Mwanake makeyĩtĩsya. Eka yu kũvavatĩsya ũla ũkũkwĩtĩkĩla nũ? Enda wĩte kw'oko naku, please. Etu mwĩthũkũme na mwĩsoma, mĩtwaano nĩthelaa. Kweli rongo? Mĩtwaano nĩthelaa, na yu ũkasasya nĩwandiie, na ũyĩkala na mathĩna nũndũ ndwĩsĩ ũthũkũma. Ĩkya kw'oko. That is the advantage of being a living sacrifice. Nĩwĩtangĩĩaa ma stress maingĩ mũno. Na Ngai ndatwĩw'ĩe tei. Asifiwe Yesu. Ambia mwenzako, "I am a living sacrifice." Ambia mwenzako, "Nĩ nthembo yĩ thayũ." Na wĩmũtavya, "Naku twĩka nthembo yĩ thayũ." Haleluya. Na methoi maku monthe, o na kĩmĩa kĩu kyaku wĩtaa ũthĩa, kyonthe kyũmbanĩe vaya kĩthembeonĩ kĩkandũa mũndũ ala onthe waaĩsĩla. We, nthakame ĩla ĩneenaa. Let us pray. Twĩtũnga mũvea Yeova nũndũ wa ũtao wa ndeto yaku ũmũnthĩ. Ũmanyĩsyo wĩ vata ũtwaĩle ithyĩ etĩkĩli ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩngũkwĩsũva Mũsumbĩ nĩkenda twĩelewe kana twĩ nthembo ta Yesũ Klĩsto. Na tũyĩelewa Yeova kana mũuke mũseo nĩwumanaa na meko maitũ, o na mĩkĩle yaitũ Mũsumbĩ Mwĩai, o na makundi ala twĩmo. Ame Mũsumbĩ, tũsisye o na nthembo yume nthembonĩ yĩ thayũ. Na tũtikaumye nthembo yĩ kĩema nũndũ yĩonia kana o naitũ nĩtwaemiwe. Ena kwĩsũva andũ maku matikethwe ala makwaa. Ĩndĩ nĩwene ala moomĩsye makũnwa, na moomĩsya kũvũwa. Yeova nĩwũmbanĩtye methoi moo. O na angĩ maua nthakame, nĩwũmbanĩtye nthakame yoo na inaandũa hata siku ya leo. Na naomba Bwana uwape kutulia na kuvumilia, wakati utafika wa kulipiza. Mungu, nimewaambia, jehanamu sio kwa sababu wewe ni mbaya. Jehanamu ni kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Na hawa wanalipizwa jehanamu ni wale wote waliwasumbua Wakristo. Na Mungu, naomba watu wako wastahili uzima wa milele. Na kaw'o Yeova nĩ kana o ũndũ tũendeea ũsũvĩa ũtangĩĩo, na kwĩyĩkala ta nthembo yĩ thayũ, now'o tũendeea kũmantha ndola makathi ĩanĩ ya mwaki, nũndũ matũthĩny'a makathi vo, motũuma makathi vo, motũkava na kũtũvũa makathi ĩanĩ ya mwaki, o na yu naku na me ĩanĩ ya mwaki, o na me thayũ. The walking dead. Father, comfort your people through their trials and difficulties. I thank you for the comfort of your word. Osa nguma na ndaĩa. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, tuseme amen. Tũngamĩe ĩndĩ tũmine na kĩseũkĩo kya wathi. Mbele ya